Tuni in income and expenditure question te khoih dia. Exam chiang khong a income and expenditure question ten pai chiang a ki-leave sek na ka hia, a ziak tuh sau pipi a ki-solve kha sek. Huaiziak a i hun tampi hon la zel a hia, himahleh hia. Question bangzah hiam khat leh nih om ding a, huaite apat in a bangchidan tom zaw deuh in solve le hang, ahihkeileh shortcut formula om ahih ziak in a huaite apat in a solve a tom zaw deuh a solve theihna om khak leh chih ziak in a kon question te kon bawl a hia. A masapen in a formula te en masa le. The income of two persons are in the ratio A is to B, and their expenditures are in the ratio C is to D. If each of them saves rupees X, then kichi a hia. Mi nih income hon compare hia, khat pen a kha A a hia, khat pen a kha B. A expenditure kha, income kha A is to B a hia, a expenditure kha C is to D a hia, a C is to D a om a. Income toh expenditure nih uh leh chu a saving ngol leh om ding, sum bangzah hiam save khe di uh chihna hia. A nih tuak un kha X zah a save khe ua, X in a gen kha bangzah hiam, unknown number hia, bangzah a hia chih kitheilou hia. Huai, hiai in kipiak chiang in a income hiam, ahihkeileh expenditure hiam a question a khan hon kidong zel hia. Huaiziak in a hiai tungtawn in a, a formula pansan in a question khat solve le ka chi a. Income of the first person formula en masa dia. Income of the first person, mi nih a hia, a masapen a din kha, a income kha A a hia, huaiziak in a X A D minus C, A D minus B C hiai teng a hia. A kila, a difference kha hiai teng a kha, income a difference kha hiai A toh hiai B a hia. Huaiziak a first person i chang a kha hiai income a masapen, a masapen income i zong khia nuam le, a masapen a hia, huaiziak a hiai pen A zat ding a hia. A nihna pen kha A a hia, a nihna pen kha B hi ding ahi. Hiai tegel a hia, a difference, expenditure a en nawn le. Compare le uchin, income toh expenditure a kikhiat luan a dim uh ziak in a by heart hi mahmah ding ahi. Expenditure of the first person kha, a masapen a kha, yes, expenditure kha C a hia, a nihna pen kha D a hia. A first person zong khiat theihna dia kha, expenditure of the first person kha, X pen kha a save zah uh hia, C pen kha expenditure of the first person hia, B minus A, A D minus B C, huchi mah bang in a second person pen kha, A kha D, a kikhiatna, a tegel kikhiatna kha D, C toh D a hia. Hiai tungtawn in a, hiai question kha solve le. Annual income of Amit and Veer are in the ratio 3 is to 2 a hia. Annual income kha 3 is to 2. Expenditure kha 5 is to 3. If at the end of the year, it saves, a nih tuak ua kha kum tawp a 1000 tuak save uh a hia. A question dot kha, annual income of Amit, Amit a hiam dot kha huai kha zong khia ding a hia. Amit kha, a income kha, income a hiam dot huaiziak a income formula 3 a hia hiai, huaiziak a Amit a kha hia, a first person. Hiai tegel a i et le, Amit toh Veer kha, a masapen kha Amit ahih ziak in a hia. Amit hiai pen i zat ngai ding a hia. Veer income kidon, a hon kidot le kha, X B D minus C by A D minus B C zat ding. Expenditure Amit in kidot le kha hiai pen zat di. Veer in kidot le kha hiai pen zat ding a hia. Huai apat in a income of Amit zong khe le. Formula kon copy suk dia. Hiai a, hiai a formula di. Hiai kha. Hiai mah in a A is to B bangzah di le. A is to B. A is to B kha equal to, A is to B a dia kha 3 is to 2 chihna hia. 3 is to 2. C is to D kha 5 is to 3 ai. Ai hi dia hia. Huaiziak a hiai apat in a, hiai i replace di ua. Sin kon replace suk mai dia. X kha 1000, 1000 save ahi, huaiziakin hiai a X tang in a 1000 i zang di ua. Into kha point kon zang nawn dia. A kha, hiai a kha 3. Huaiziak a 3. D kha 3 mah. 3 minus. Hiai pen kha C, D minus C le chi theih uleh, C minus D le chi theih veve hi, huai kibang veve hi a. 5. A kha 3 into D kha 3. B kha 2 ahi a, huaiziakin a 2 kon zang dia, C kha 5 ahi. Equal to hiai kha 1000, hiai a 1000 multiplied by 3 kha 3000 ahi a. 5 toh, hiai, 3 toh 5 minus leh kha 2, huaiziak a multiplied by 2. Hiai leh 3 toh 3 multiply leh kha 9 ahi a. 2 toh 5 multiply leh 10. Huaiziakin a hiai equal to 3000 multiplied by 2 kha, 3000 multiplied by 2 kha 6000. 6000. 10 multiplied, 9 minus 10 kha 1 ahi a. 1. Hiai in mai, hiai kha answer kha 6000 chihna hi. Income of Amit kha 6000. Huchi mah bangin a income of Veer a zong khe leh, zong khe nuam leh chin hiai second person, income of second person pen substitute ta hiai pen zat di hi. Hiai pen ahihleh i zat theih hun ding kha, at the end of the year, it saves rupees 1000. 1000 a nih tuak ua, a save zah uh kibat leh hiai pen zat theih ding ahi. A save zah uh kibat kei leh bel zat theih lou ding chihna suak hi. Huaiziakin a hiaite, hiai apatin a save a kibat leh hiai formula zang theih leh shortcut mahmah ding hi chih kha kon gen thei ka kipak e.